Oye, oye, ti mec. Oye. Si tu ne connais pas encore Ti mec, oye, Ti mec, c'est un petit gars comme un coco sec. Le cours des aventures n'est jamais à sec. Et des pépins, il y en aura toujours plein. La pastèque. Wangolo wa pwinje pon, na pwa Tepaepu, na rangre chemi upuna pwichini. Anenje totu, na wa Chelewod, pwi wara minda tamanga, nei te ba mengro karapa. Eina tara wa pwi wara minda, panara pana uchai ponke, panyetiche upuna ne chipungo. Iponko, anenye pwa tuma pwri totichu. Rato pie Tepaepu, ara ina pa, chara chatu mongori prang grauya. Wa wara minda, ninye ndau tamanga, ai bari tara pai bwawe che karapa. Eina tara pa: Gumbo abichota wa che pai bwa karapa. Ara bwa karapa, nkuru para wiri ana weye wa Tepaepu. Ipine kengo wa Chelewod. Gwecho, nyenda wai ka bai bwawe. Ipichendri wa wara minda, tamanga wa Tepaepu. Pwito tumbe pwri, ana wa pwina ni embrepo, ana ingre pitu ngro chemie wa pwi, nana dapra iwa o kaukai, me iwa o ipitri. Ana punda wa kemeina, apa bara nangu. Nangu pai, tipanyame chaka Tepaepu, nara panau Tepaepu, panara pwangu pai. Pwi embrepo, nei pu na churu kana pwinje wa pwi. Ipotechi, nanguru puna tura wa pwi embrepo. Wa tipanyame chaka Tepaepu, nara ngre pichinji ipu che karapa, ni tipa ichonwe. Itundere ipwi embrepo, wa ukai ka Tepaepu. Me neri embrepo, nangre tamei wa pwi. Eka bai puna ka neri embrepo, uyo na tipa puna, goi karapa. Ana Tepaepu, ana raba nangoi pwa ka Chelewod, ipwi wara minda tamanga. Rute ba aba nanja wara minda, wa pwi ukai ka Tepaepu, ma wa neri embrepo. Aru topo apwi nje wa apwi, ma pwa meina wa ukai ngro wi pwa mbepuri. Eina wa ukai ka Tepaepu: Uyenda nga upwa ngro nja we mbeni, i upuna mbeni, ai meina to tiani ndonene. Eina Chelewod te Tepaepu, pa nara pa na utaponau na njiwao ni tawambweti. A wa wara minda nei tanji pa uburan pa ni mboran nana i patu. Nara mbangre pu wa Tepaepu. Waneni embrepu, ani mbangre pa na utopon je ilo njawi na nguroi pa uburan. Pa nei manye ta upa. Ipa ndari ipa neni uburan nara nene ipa atu meina. Waneni embrepu, ne wanjue jua ndari Tepaepu. Itene yairi munu, e ipinandra mapui na airi jenda. Ita bobi chiapa. Echingotu e nanguru baburi tine njemba eti chene. Wa Chelewod, nengre chini njapuro manandake. Go utindiri Tepaepu nda wande mendi. Eita waneni embrepu pange bani wao, narangri nauna Tepaepu. Ei uya tara pne chon nangimba. Pi ukai ka Tepaepu, ra pitura ma para tapi. Wangi pangoro icha, ana wa Chelewod, ningre achi puru marandake, bara pinti pi bara pwe, mamburu pwe, ba e uti chepu. Gunye nda winja mbwetika. Ranjeni muni Tepaepu, panara uru pachwa, nanja arangoro ipongkara. Tiche pona tra. Ara bipana charu boni bombara uye. Wa wara minda ni chiava nango iwa uka Tepaepu, pa wande temba e utira. Enimni wa wara minda pa: Go achi wa ukara, para mbangre pu ba u batana ra ango mautira. Ai ba, na chote paepu, pa ikara bangro brauriana uye kara, anara utindri te bango wani bombara uye. Wa Tepaepu, na rata, na karapu ngai pombe buri. Rata, na chupaka wara minda. Itunda rangi ni ndongo yatu wa wara minda. Ngwamendrani, ngwamendrani. Na para mbepuri na wa wara minda, ni chon para nje urundri Tepaepu. Rachapa itondri nangro yatu, ma waneni mbepu. Achu na wa wara minda, anyenda bia waine. Ai nyaucho brikai ni lonjawi, na randa na ibatu waneni embrepu. Injawi, ane ita na wara ibaneni upuna. Einye meina toka jani ndona bure tot. E chibuto, chibuto, chibuto. Echo nei upuna, anei tama to binja ating pundau meina, anda toinete. Ai wanjue mbo nangoi wae inuni wapwi. Eitaba nangoi naunu muna wapwi wa wara minda, bai njenye ndau chembo nanapu. Echan charu yatu wa ukai ka Tepaepu. Echo rana na ukai wa Chelewod, ai tabwimba me nei pwe. Poti chana pnuwa, o nya borata wa, ango uti wandri, poti chana pnuwa. Enya tunka yatu, ngenga ina numuna wapwi. Nangora pnu i wara minda. Ane tunga tuto chon i upuna wa Tepaepu ma waneni ambrepu. Ana ra tiva ni ndona ne. Ana chapa itindri wani ngenga injepo. Waneni ambrepu, ne iti wane ne ipuwe. Nandauru, wauke, ne tamani njakutaka neni ambrepu, ne iuyate. Ina wauke pa: Itamanga, ne pwa manja nimri, pa pwa nikanje. Ananja pwa chancho, ba ibitumba cheunje. Pia nimri ba ne tumba ba tanamburo, nanya wanjueri chwa nangoi. E matu mongori nge we waneni ambrepu, papina bi pwangori amburo, ananya tachimbura tana tonji. Ananja pwa choncho, manja toi muni ba wambwe titana amburo, wangonje. Oye, oye, Timek. Oye. Si tu ne connais pas encore Timek, oye, Timek. C'est un petit gars comme un coco sec. Le cours des aventures n'est jamais assez. Et des pépins, il y en aura toujours plein. La pastèque.